Buiti weyu niduheñu, mábuiga, niña au Juan García hun lidan libuidun liri Wabureme Hesukrístu. Ru humá 15 minutu nun lun haganbuni lumalali inarüni uguñe. Agunbiraha numuti lun haganbuni lídangiñe hamalali asayahatiña ha wámabaña uguñe. Lárigiñeme lagumuchun aturiahani le, nariñaguba hun ida luba lan hasubudirun masi luagu programa le. Niduheñu Garinagu, gúndaatiwa luagu híchugun aban budan buidumeraüti woun lun wafanreinhaba lan huma tia lererun Wáguchi Bungiu. Ayanuheina murusun dimurei luagu burí katei le laranserubei Bungiu, le líchugubei Bungiu lun wayanuhabei lan hun, wakutihaba lan lubügü katei le. Ladüga nihein aban álügüdahani súnwandan lebelun tidoun wanigi. Íbini Garinagu ha abagaridutiña yagüta boudi le wageira hulíligati, ya yebe hulíligati. Ñein lumuti badeiragua bungua, aban mábürügü wóunahan yagiñe lídangiñe fulasu le buidumeraüti, le laranserubei Bungiu wabá sungua luagu lun wakutihaba lan lubügü lererun Wáguchi Bungiu. Gama lumoun, álügüdagua wamá woungua luagu aban katei: dan bálugun dimurei buiti le unbei heinga nasiun dan béyaha konsehu. Ka un béyaha konsehu? Ka bálugubei dan béyaha aban dimurei buiti libeina burí lira? Bagurabahaña badügübei lan lugundan Bungiu lidan bibagari, o badügagüñein lungua basandigua bungua buidu? Ladüga súnwandan anihein lan biama katei le lidan habagari gürigia. Anihein buiti ha adüga wamuti lun werederun buidu hama ámuñegueinaü gürigia, lun wasandiragun woungua buidu luagu adügaadiwa lan buiti. Hénrenguti dan wéiyahani lugundan Bungiu lidan sun katei. Álügüdagua dibu san bungua, anhein gúndaabubei lun badügübei lan le lugundan Bungiu lidan bibagari, o ladügübei lan Bungiu lugundan lidan bibagari, íbini anhein ñeinbei lubéi asufuriruni laganagua sun lira. Íbini anhein masandiragubadi lubéi bungua buidu lau le lunbei lariñaguni Bungiu o ladügüni Bungiu lidan bibagari. Anihein burí katei lidan wabagari, mígirun lumutiwa lun wawansiruba lan, mígirun lumutiwa lun waweinamuduba lan lidan afiñeni. Saragu haña afiñetiña, álugatiña dimureiti hama ámuñegueinaü gürigia. Sagü hidin lumoun surusia, lumoun aban asayahati, o lumoun aban gürigia le íñuti lufurendei hamuga lun babihin dimureiti o konsehu lúmagiñe, súnwandan busenba lun báfuriduba lan lau ugundani tidan banigi ñéingiñe lídangiñe fulasu ligía. Gama lumoun, aganbabei dimurei le uágubei lariñaga Wáguchi Bungiu tidan lererun. Nuhein aban líburu tidan Garüdia, Ariñawaguni tíribei, le luéinamu 25, liñügüri 4, aba lariñagun ítara: Gidabei le mabuidunbei luagu pülata, ábame ladügün nadagimeinti lídangiñe pülata aban kopu. Aganba bumuti dimurei le: Gidabei le mabuidunbei luagu pülata, ábameti ladügün nadagimeinti pülata aban kopu lídangiñe pülata. Gama lumoun, anihein burí katei lidan wabagari, mégeiti lun lagidaruba lan, mégeiti lun wafinuhóuba lan lun láfuridun katei buiti wádangiñe. Súnwandan álugua wamá wadügüni lugundan Bungiu según wagía, ladüga subudi lan woun luagu lídangiñe lan lira wasagaruba lan saragu katei le buidumeraüti. Pero laganaguati wéiyaaha luéigiñe Bungiu, álugatiwa lun buidu mémebei lan giñe lidin woun. Álugaina waña lun úabei lan asufurirun, lun úabei lan igaribu. Gama lumoun, ariñagati Wáguchi Bungiu laganagua lan sun katei, mosu lan watomarun aban decisión le buidumeraüti lidan wabagari. Súnwandan anihein lan aban decisión lun batomaruni le buiti o le wuribati lidan bibagari. Gama lumoun, kátima bayumahabei lidan bibagari? Badügüni lugundan Bungiu o badügüni bugundan guánarügü? Lidan dimurei le waliihabei tidan líburu Ariñawaguni, ayanuhati aban inarüni hanarimeti. Gíbeti katei buiti wadan, gíbeti katei wuribati wadan. Gama lumoun, lun láfuridun le buídubei, mosu lagidarúniwa le wuribabei. Lun láfuridun plata le bídanbei, mosu lagidarúniwa sun le wuribabei luéi plata. Danmeti liabin ladagimeinti dan plataagaali, entonces gawaraalime ladügün aban katei le huuti keibei aban kopu. Gama lumoun, uguñe weyu busenti Bungiu ladügüba lan saragu katei hádangiñe wügüriña, hádangiñe würiña le huuti. Lubáti lira, mosu wígiragüda woungua lagidaruni Bungiu katei le wuribabei lidan wabagari. Anihán le uágubei heinga, chumagü no nasión, malos valores, katei buri le wuribatimabei wadan. Ladüga katei buri le wuribati buri le, ǘnabugüda lumuti webegi. Adügati wawagu lun manügǘbadiwa lan kei aban katei le gebegiti ligibuagu sagoun le. Aganbabei buri dimurei agei buri le uágubei tariñaga lererun Wáguchi Bungiu. Furumiñeti katei le lunbei lagidahóuniwa wawéigiñe lun ladügün Bungiu aban pülata o golu le buiti le wádangiñe: salufuri. Áluga wamá luma Bungiu lagidaruni salufuri wawéi kei Garinagu. Ladüga katei buri le salufuribei, mabuiduti lidan libagari wügüri. Sandiguatiña wügüriña houngua luagu dan salufuri hamá, luagu hanufudewa lan hawéi. Luagu buidu lan hanaangun houngua hama saragu mutu. Gama lumoun, dan salufuriba, átiñanu achuragutibu. Átiñanu ayanuhatiña wuriba buagu. Íbini ha yarafabaña woun. Hanügüniwa kei kataña mebegitiña, ladüga salufuri wamá. So áluga wabá luma Bungiu lagidaruni salufuri lídangiñe habagari wügüriña. Líbüre wamá hamuga lídangiñe sun katei le. Anaaguni únguaü. Ña lunbei lerenga nasión jactancia. Dan lebelun anaaguni únguaü kei naba sandiguagüti boungua kamá le buguyarügüñein ubouagu. Gama lumoun, mabulieidagua wabá. Mégeiguatiwa wóuniwagua súnwandan. Añahein gürigia ubouagu gúgenutiña. Adügaba lun lagidaruni Bungiu le buéi, ladüga dan gúgenuba. Úati gürigia busenti layarafadun lun gürigia. Úati gürigia lun lasandiragun lungua buidu lun lóubagiñe aban wügüri gúgenuti, aban gürigia geyahiti wibu, aban gürigia le mabuidu ligaburi hadan gürigia, furumiñeguarügü katei ageinchuti faünha. Anihán wügüri gúgenutibei. Aba lariñagun Wáguchi Bungiu luagu busén lan lanügün darangilaü lidan wabagari. Busén lan Bungiu labuinchagüdünu banigi lau tau aban anigi to ǘnabuguatu. Busén lan Bungiu lun gebegibadibu lan, lun ábanbadibu lan aban kopu le huuti houn biduheñu, houn bani. Gama lumoun, anihán le ladügübei Bungiu wawagu dan wasaküriha lidan wafigoun. Agunbiraha numutibu lun basakürihabalin lidan bifigoun. Sagá láamugei Bungiu lubuidun agei bídangiñe. Gebegitima bá hamuga ligibuagu sagoun le, gebegitimatibume lumoun Bungiu yagüta sielu. Binilaü Wáguchi Bungiu.